Toe ma kawing kita, artinya selesai kita, kawing, setelah itu ka, kaengan, toe di podo, toe ngance podo, eme poli ya. Oh, eme kawing kaut. Eme kawing kaut, toe di. Ya, ya, ya. Eme poli hitu, eme, eme ngone kawing kaut ho, nganceng kole ya, ma kima pesta kole ya, peang natas bate labar, natas reha. Bo, ngance kole hitu. Ngance, hitu, ngance, eme hitu, kawing kaut, kawing kaut, hanya pesta, inti pesta. Hanya karena toe wagal hio, toe wagal hio, toe hadat. Toe hadat, toe hadat, dara wai ponggo, dara wai ponggo. Toe hadat ya. Artinya, kali ga. Artinya maki da pisat urutan, atau maki menjadi raja, ya, raja. Atau perlu nuk tedeng, tenang tedeng. Maki raja data gete, atau gut pande selesai, nah. Keteane gerak, boso, nah, yo. Mancak, gitu. Dara wai ponggo toe di. Toe di. Nah, gitu. Oh, gitu. Tapi pesta tetap nganceng kin. Pesta, pesta kawing kaut ko artinya nggo. Toe wagal ka, toe wagal. Pesta kita nganceng. Pesta kono mene koni akan mesen pesta. Kono mena japi rame kawing, kono japi rame kawing. Lain toe ya. Toe manga ya apa? Dara wai ponggo. Dara wai ponggo. Toe manga ya wela gendeng. Wela gendeng toe manga. Gitu. Eme kawing kaut. Kawing kaut. Wih, luar biasa ini. Terus, itu kawing kaut, eme kawing keta bo ga? Eme kawing keta ga langsung de ga wagal. Wagal. Eme koles de apa ga? Yo. Itu mangan de babang del tongka ne mai. Yo. Curu ga? Eme kawing kaut toe ngo curu. Eme kawing keta, curu gi. Curu ga? Aya, gu wagal tong. Musi olo kan poli tombon, bo. Yo. Poli bae, poli bantang. Yo. Jadi ya curu di le paang. Ya, ya, ya. Jadi ya istilah kawing kaut danong tela tetu aga ya. Mai ya kawing kaut. Ya. Jadi umber. Umber, umber. Umber. Oh, umber mai, mai mbelos, mai musi mai ngaung. Toe, umber. Umber kaut. Umber, umber. Umber berarti kawing kaut itu. Oh, iya. Ada mai umber. Oh, umber. Umber ngasang. Umber ngasang itu kawing kaut. Sedangkan eme kita mbelos lewo, berarti manga kita manga kin kempeng pa. Peang mai, seng, raja ngo kawing, kole kawing sio, oh, karang loa. Mbelos one lewo, peang mai. Oh. Berarti manga kempeng, manga ute. Mai musi mai. Iyo. Sedangkan eme cengkali ga kawing keta ga. Ya. Itu curu, curu kita, curu le paang ga. Curu le paang. Le paang. Urutan curu situ bo ga apa kita? Curu le paang, ya. Mai le mai paang, Lonto kita le itu. Lonto. Lonto kita, weku. Toe nganceng se. Toe, weku, tiba. Ya. Paneng li cepa. Eme one apa angon le soho ge, kayak, ya, apa ngasang baru lupi salang tong ho ga. Te manga ya bundar bulat ne ho danong kole. Berarti ya nganceng, ya, baru acara itu, nganceng, peang tana, nganceng peang tana. Peang tana, peang natas. Peang natas. Gitu. Lonto kita sini. Lonto kita. Begitu. Jadi ya tiba. Eme poli de ya tiba ne se pau de nitu te aya tadang salang. Oh. Ho ya tuak masa di telang. Ya. Ho kole ya kut muta aya. Apa le buru bo mu. Ho gut mut pur, mut. Pur le buru bo. Pur le buru bo mut. Oh, ho. Agut pande mut lang. Oh, ya. Mut ne pucu. Main itu main ga? One mbaru. One para. One para, maka kalau one para nih ya. One para. Iya. Aya. Apa kalau one para itu? Manga. Weda para. Lipa weda para. Manga kole lipa nitu. Lipa nitu. Manga kole ata jaga nitu. Cit lasang jaga nitu. Ata ende. Ata ende. Harus ata ende situ. Ai tadu para. Ai la. Apan kole menggo gai. One meseng kali gereng. Oh. Tadu dami para la. Tadu para mbaru. Tadu para mbaru. Ai. Rawang kole di. Rawang kole di ini. Nganceng lelut kole di itu ga? Ngance apa hitu. Reding saung kala itu ga. Poli itu. Cai bone mbaru ga. Jadi ya babang kole l tongka. Babang. Babang tongka. Cai one kita urutan de. Eme cai one ga? Poli tong lonto. Eme cai one. Ngo cau lime ko asi di. Olo, lonto di. Yo. Eme poli lonto taung si, lonto taung sise, cau lime ga. Cau lime. Cau lime. Poli cau lime. Ris. Ris. Len ris. Len ris. Ris ma di setong. Ris, ris biasa. Ris biasa. Ris biasa. Toe ris adat. Toe di ris adat. Oh, iya. Ris. Tetap poli ris biasa ga. Teti dia tuak na, teti dia seng kole napa. Tongka pe'ang mai. Tongka pe'ang mai. Anak wina. Anak wina ga. Seng apa lo? Seng boto babang bentang kole. Boto babang gulangan. Ai runggu rengget ngasang weki ga. Noang tuak le pa'ang bo. Noang tuak. Runggu rengget weki, noang tuak. Jadi ya, kata nga babang kengko ise empo, ise pamle. Jadi ya, ho, ai kudut mai ngasang leti apa. Leti weki. Hitu ngasang, mai leti weki. Mai leti weki. One kawing keta ho, e. E, one kawing keta. Len hitu, teti de tuak napa. Tongka one mai. Calolo wali ko liha. Ai poli po reweng awe lune. Reweng ko lata ho. Ceta reweng biasa ngi ho. Hia tongka kole one mai. Ko aca temata. Toe, hia tongka kole reweng. Kuta tombong le apa? Le ise pamle. Eme poli hitu ga. Teti de tuak ris a. Pertama ris te. Diam cumang ata koe. Ai ata poli rikep, poli rikep. Poli rikep. E, poli rikep. Diam cumang ata koe lepa. Oh, hitu liha one mai. Tongka hia one mai. One mai. Yo, cumang. Ai, boko taka cumang le. Jadi ya, bo ite ge cece. Ata kos tengok cerita, toe cece. Kut werus kembung ko le ho toe. Kut coga momang. Pande loda momang. Oh hitu tesuan, reweng daku kesa. Hitu da, hitu ngasang. Pake urutan liha reweng ho. Yo, pake urutan, urutan pertama. Can, tecan. Tecan tadi ya. Anak sot ngo curu ite bo. Anak sot ngo curu ite ya. Toe manga tuat sie. Kali bo ite bo cece. Tesuan te nggepuk titen bisa. Yo. Jadi ya riket kativi rekok leso. Yo. Toe manga ise ende do. Morai sende do. Sina ite nai ngalis tuka ngengga. Sina ite nai ngalis tuka ngengga. Tuka ngengga, kut kabe. Te ma ranga dise ende ya. Coko wisi loce. Oh, hitu liha apa ni? Keta werus kembung so'o. Hitu ngasang ga rana kole. Rana kole. Raja hitu ga rana kole. Rana kole. Rana kole. Tombo kamping iset anak wina. Anak wina. Te, ole, lonto torok lo cuni tiri dia, ole bisa bulang olo ite. Te ma bae le sende. Singa cai dite ho ga. Ba ola kon bisa, te ma linga se, ole. Nggepuk ata ma, one hau ke. Co keta kut toe ne dise. Hitu ngasang ga. Rana kole, raja rana kole. Raja rana kole. Wale liha. Wale liha pe'ang mai bantang hitu. Ngance cako 25 juta. Ui, mese na bo. Mese raja hitu. Ha kut bae la lise ende bo. Kut ngance bicil, kut ngance benta kole lise ende sot tenge ngone. Standar bo hitu ke pisa. Eme apa 5 juta keta paling wan ga. 5 juta. 5 juta. Paling wan raja rana kole. Co kira-kira la apa ngasang rimbang le liha tongka ya rimbang. Rimbang. Rimbang liha tongka pe'ang mai cako 25 ite, bawa benar cako dite. Te masalah. Te masalah. Landing one mai babaki dami. Ngasang anak. Jadi ya, laseng hitu ite deng ita, deng ba. Te, jadi ya, na pe'ang ko sua nol. Oh, hitu bo tawar menawar. Tawar menawar, na pe'ang ko sua nol. Jadin ga 250 ribu. Oh, dari 2.500.000 ke 250. Na pe'ang ko ya sua pan hitu ni. Sua pan. Tawar kai. Akhirnya paling bawa itu sudah 5 juta. Lelo ne mai do weki. Oh, weki sot mai yo. Weki sot mai. Eme ata do, toe ngance bawa mai 5 juta. Oh. Ai istilah dise ema danong rana kole ho. Rana kole. Kudut menutupi perbelanjaan, persiapan tiba ise hitu. Rana kole, raja rana kole. Raja rana kole. Hitu ata mesen raja. Main hitu main baro kole ga. Ite, ce dite tu, ado dengan tua dite kole. Tau kela RT kole. Kali ite ata keti kintal. Oh, hitu se raja hitu. Hitu se raja. Keti kintal. Tapi tombo lobo botol terus. Tombo lobo botol. Teti terus botol. Teti tombo botol. Lobo botol. Keti kintal. Eme poli taung sepakat situ. Hitu po, tia loce, tendei sise. Tendei. Tendei. One tendei ho ga, tuak kole hitu. Tuak kole hitu, karong tendei ga. Eme cain tendei sise, eme poli taung acara apa ga, hitu ngo stor ga. Stor, e? E. Stor. One stor ho, te manga raja palibanan ga. Ya. Hanya poli stor kali ga kandi na'a. Ya. Eme poli kena ga du hia cako kole ite ai kut dara wai pongko de lagi ne. Oh. Dana kerona de mori ni. Ame negara, negara, kepa olon di tombo hitu. Raja-raja du wagal hitu pisa macam raja-raja situ. Raja keti kintal. Pertama ya, lepang. Raja lepang. E, raja lepang. Du ngo curu yo, bo. Du ngo curu, hitu ngasang raja ya. Regalesa penompang. Reha lesak. Penong pang. Penong pang. Oh, itu raja. Tesuan? Tesuan, roi natas. Roi natas, iya. Roi kole natas. Lakon roi. Roi. Atang gelok, roi natas. Oh. Tetelun keti kintal. Keti kintal. Asli. Reha raja perta larin canu, raja reha ke Reha lesak, reha lesak. Ya, reha lesak. Reha lesak, penong pang. Penong pang. Itu le pang. Du ngo curu hio. Reha lesak, penong pang. Tesuan ga roi natas. Roi natas. Ayo lakon hiang tu, harus neka kita oke bahasa sampan. Tetelun ga keti kintal. Ono me ke te pat ga? Tuke mbaru itu ga. Weda para, tuke mbaru. Tuke mbaru, one lipa hio bo e. Weda para. Weda para bo e. Ngasang itu ga weda para. Raja weda para. Raja weda para. Oh. Mai one mai raja weda para ga, ise tuan ga cai a bone mbaru bone. Nah, kengko. Oh, itu raja kengko kan. Nah, raja kengko itu nekin ga one rana kole situ. Rana kole situ bagian dari kengko situ. Bagian, bagian kengko rana kole, itu. Kengko hitu kan one mbaru bone hitu kan. Ya. Itu po tuak loce. Tuak loce. Te ndei sise kan. Iya. Coba kalimat tadi namanya anu tuak loce hot. Itu ke te ndei. Jadi ya, te, ai ho bo poli ya, cai dite, ai gut dia ya. Bendor wa'i dite. Bendor Bendor wa'i, ya. Beotas. Bendor wa'i, beotas. Iya. Jadi ya, ho atok dan. Oh. Ada ka loce dite. Sinan. Ya, sinan tuak. Mako lihat karong itu, Bu. Karong kah? Poli taung pati gori. Pati gori. Bagi tugas, e? Eh, bagi tugas. Pati gori. Pati gori itu ga bagi tugas, e? Pati gori. Poli taung pati gori. Standby kin bo kereng itu. Weku, le para ya weku. Lihat ipan tuaka. Dan tuaka toe loce ho ga. Toe ngance ba kole sina. Ba one ndei. Ba one ndei, Bu. Ba one ndei. Neka kole ba kole holes kole apa? Toe holes kole. Ata kuta peang mu ya. Anggaran kuta one ndei. Cai sina ga, lege lise. Cai sina ga ya, lege lise ga. Oh, gitu. Na lise gi. Na lise ya tuak. Lata ise mun tuak, lata anak wina. Anak wina. Jadi hiat toe ndei ho ga, hitu menggor dia. Latan lonto, hia lonto me agu anak wina situ. Yo. Apa tegi ya? Oh. Hang sisi lonto terus ya? Lonto rais terus. Liha tombon. Ya. Hang boe kah? Ya, oh. Hang s anak wina so. Itu keren. Kopi. Berarti ya itu artinya penting keta hiot nggo ga sebelum cais meka ba woe. Berarti ya ma istilah Melajut nggo rapat intern apa? Iya. Jadi ya bantang sama sangged ase kae kut tiba meka kut pati nggo apa? Pati ya goriot nggo ite ya bagian itu. Iyo, ai hitu pa duhu ting hang neho diang tiba apa? Tiba anak wina. Iya. Jadi ya pati gori itu. Ya. Ite tukang hitu. Itu emang perlu cek kole nggo on hia ga ya. Ini awo hia ga. Standby hia. Standby hia. Pokoknya harus Hang boe hang hia. Kurang ter boe liha. Termasuk te ngo curu le apa, le pang gitu kole mungkin manga bab dise misalnya kawing keta hio bo ga berarti ya bagua paca tu. Batana gua. Polisi. Cos laseng da one adat Manggarai ho danau gu medeng teke. Ko ata nganceng pake gule rongkin one leso ho pa. Asi kaya sita poli a tugas untuk bagian-bagian hitu pa. One jabatan situ, jabatan adat itu dise perlu mengkek agu jengkek selek kole ko. Ko keba lebas kat nggitu. Jadi harus tengge kole si pake baju. Cama ne tongkat si harus selek mengkek agu jengkek selek. Mengkek kita si. Iya. Toe nganceng ko oga deko tompong kate. Rapi keta, e. Sapu. Sapu. Betul, sapu. Iya. Jongkong. Itu bagian dari untuk menghargai apa? Adat. Towe kole wawa. Yo. Tengget. Baju bakok. Ya. Itu tanau agu patun, e. Itu tanau agu patun. Iya. Ih, luar biasa. Poli itu bo ga ya, poli bo apa ngasang? Apa ngasang, poli bo tiba situ, tiba meka situ bo ga. Poli taung apa? Poli taung hang, hang wie bo ga itu po apa kole? Itu po tombo ata poli bantang ko. Ma itang, itang ko kula kota kayak, one ndei da anak winas itu bo ga ya. Manga mulai apa dise holes gitu ko dise kumpul-kumpul. Mas bo ba tuak, rongko. Eme poli ya hang wie dise ga. Yo. Itu se ba tuak memur. Tuak memur. Tuak memur. Tuak memur. Agu rongko. Rongko apa? Rongko gurut a rantang lemuk mu'u poli hang. Botol lemuk mu'u. Botol lemuk mu'u. Poli hang. Poli hang nurut. Kecemu. Begitu. Jadi memur, e. Ba de situ. Tuak memur dise. Langsung balik kole situ ki. Langsung rekeng kole situ. Rekeng lise situ kah? Yo. Hitu gunan ngo lawa do. Oh, kurta kudu tiwong, tadu situ, tiwong apa tiwong, situ? Kut pada tadu apa so? Tadu memur, wae memur sio bo ga agu rongko. Rongko. Poli hitu ga, eme poli ya apa ta se ringgi agu paca manga taung ga. Itu be wela gendeng, neho diuangkan. Wela gendeng. Wela gendeng. Nura pun iten, kepa hitu tong olon tong boditi. Jadi ya, kan, eme diuangkan, eme alihkan one seng sebuah benda-benda siot pada apa ga, pada anak rona sio ga. Iya, iya. Sia rongko agu wae memur, sia tuak sio. Denge laku, apa, harus wali suang kali lipat. Co tar harus ku co suang kali lipat. Misal rongko bo ga mungkin ca bungkus hanya harga ya 20.000. Iya. Tapi akhirnya harus maksud na wali ya, ya, danong suang kali lipat. Suang kali lipat. Ada main harga ya, ada barang situ. Itu. Ya. Pertama, kudu tutupi ya. Tadu anggaran belanja ya, iyo, persiapan lonto cama hitu. Lonto cama hitu. Kedua ga, kudu ta koso nolak di set nomor di seta sibuk. Ata pengasang sibuk. Wuli musi. Wuli musi ko wuli ya, wuli acara hitu. Oh. Teti mangko. Ine wai ga terona. Ine wai ga terona. Kuta kos. Suka-suka ya, da pasti. Itu tara suang kali ya lipat, iyo, da wali. Dari harga contoh, bah, dari cas lot bukan harganya 500 tuh, tapi ya dijadikan lebih on 500. Iyo. Kuta dus itu, boy. Kuta dus itu. Tadu, iyo. Jadi ya makin tahapan atau hemong bahwa, iya, iya, Bapak Lando, eme sebelum danong, iya, sebelum nikah itu, tegi de lenden. Ngasang ga seng wai cucu. Du sebelum apa, ngo sebelum embango gereja hio? Embango gereja. Oh. Seng wai cucu. Oh, iya, iya. Seng wai cucu so, toe kudu tei nde tu. Ai danong pa, toe, jadi toe sangge manga barang. Guna seng wai cucu so ga la tatu, lihat ngara anak ko ga. Kudu tu weli perlengkapan la tanta one tempat toko. Bagian dari acara apa, bo, hitu ge, seng wai cucu hitu ga? Dua acara ya, ngo kawing kole kawing ko? Yo, dua bagian. Poli kempu. Poli kempu, poli kempu, bantang, poli apa, rinca taur cica, mala tau bantang. Bantang ga, ai eme, yo. Eme poli ya, kole kabar, bantang tanggal kawing. Ya, pasang tanggal, bantang tanggal, pasang tanggal kawing. Tura wulang. Jadi ya, nggo te dende, ole, olo bahas di seng wai cucu. Oh. Nganceng leso hitu kole apa, wali de? Eme manga, nganceng, oh, gitu. Ngance ma. Tapi to tegin liha gadu hitu. Tegin liha gadu. Itu salah satu rajanya. Salah satu raja, dua lonto cama hitu. Jadi ya ngasang seng wai cucu. Seng wai cucu. Itu danong, seng wai cucu. Eme leso hoon ga, seng belanja. Seng belanja. Seng belanja. Pisa lah, tapi, seng itu. Pisa normal. Tapi niang, oh, niang seng putus. Niang seng putus. Niang seng 150 juta sio, Pak. Oh, putus one paca hio. One paca hio, Pak. Ame 250 juta, nganceng reding muing seapa? Reding muing kole, seng wai cucu, 90 juta. Oh, kole ulas, eh? Kole, toe. Iya, 90. 90 paling kurang kole. Ai, ya, termasuk nggop ga. Beli ya, apan kole me pesta ga. Gitu, persiapan. Persiapan. Jadi yang gitu dah. Bo kata verus on me anak wina hota. Istilah itu ga seng wai cucu. Toe seng belanja, sokoon ga belanja, seng belanja. Ajola paki dungkal soko ga. Di semanan toe. Seng wai cucu. Seng wai cucu. Ngong artin ga seng belanja itu. Persiapan kita maya. Toe kole seng raja dio niang seng poli bantang. Toe dion hia. Toe dion hia. Bagian dari anu paca sio. Iya, anu paca sio. Oh, itu. Seng wai cucu. Seng wai cucu. Gitu. Nganceng tipa dolos tu. Tipa dolos. Nganceng ko kolis tu ga seng wai cucu. Ole, cuma niki caka so landing le te pagat manga haeng kawe am te di manga bar bisa dua mai lonto cama hitu. Gitu. Ko wajib itu kole, wajib. Eme danong ga wajib. Eme toe di manga situ. Toe nganceng embang. Ai bom kela haen seng danong. Te ko ngame hubungkan agu leso hoo te ke. Boy mea nganceng nenggitu ho, aya one leso hoo ga nganceng nga ngon ga mile lau kat iga. Sehingga nganceng bon barang ngon ta tokong. Iya, iya. Iga ya nganceng gereng cengkali ga. Gereng cengkali di bad situ. Gitu. Jadi hitu one raja ngo kawing kole kawing. Raja ngo kawing kole kawing. Bantang lonto cama dua. Sebelum kawing raja. Sebelum kawing raja. Seng apa? Seng wai cucu. Tetapi masih bagian dari apa? Paca sio. Niang. Niang, niang. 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 Ngonco ni niang ho ga maksudnya mimui segit sekoe sih. Revit, revit sekoe. One angkas itu kira. Angkas itu kole pas bantang cama. Gitu. Orang itu kayak terus ke aya kode musi betul. Misalnya terus itu ya one apa ya bukan? One tala seng pagal. Tala seng apa, seng pagal. Tala seng pagal. Mako de reweng hitu ame sebelum apa? Tuak kole di lihat dulu tegi dah. Tuak kole la tongkan we. Te aya poli weset le ndapulau di tega. Istilah poli weset le ndapulau. Poli ujung pu pongolongo. Aya hitu pelonto dami o gereng kita sita dua lima di ite atau poli mengaku di ite 150 juta. Di gaya vale de pe. Toe reweng kanan. Kepoko tuak. Oh, tuak terus sih. Tuak. Itu kiin tuak itu. Itu ki. Putar lelen tuak ki. Sinace, sinace. Poli hitu ga wale le pe main ite. Te kita macia lagu celana, apa di ite kasan. Iya. Landing one mai ya, haeng kawe, husur dumpu dami ya. Itu lihat ngasang anak. Jadi ya, cenggitu mampun, bang 100 juta. Mangak dengko gaya. Ta, jadi ya, ngoni yang kerolon situ kah? Ngoni yang kerolon. Ngoni yang kerolon. Hos keleta ya pagat mangak. Pagat mangak. Husur dumpu. Cala di adiang ka, cala jaritai. Pake sekali masih itu. Itu cala di adiang, cala jaritai. Tegi kalega uwa gula bok leso sangata suak. Suamong. Ini gitu kole ite. Gitu kole ite. Atau tukeng ne. Tukeng. Ne kata kalimat hitu keren ne. Jadi ya cala diang, cala jari tai. Tegi kali ga poro ma sehat, apa? Bolek loke, uwa gula, bok leso. Ata sua. Ata sua. Atau neho anak-anak one reha. Anak one reha istilah. Anak one reha istilah. Iyo, selalu dengan hitu loh ke, ame aditil anak one reha. Anak one reha. Ata sua mongko. Ata sua mongko. Uwa gula hitu. Bok leso. Oh, sekali ata haeng kawe, pagat manga, husur dumpu. Hitu. Wih, keren tuh. Eme pake sekali masi hitu. Ba, ante ya, wan dise te apa, dise te anak apa, anak rona. Anak rona ne. Wale dise ta, menggo, eme tiba kali dise ga. Misalnya, gesar aku tini. Jadi ya, aya, maram hitu ya, ata ya, haeng kawe dite ngasang anak. Neho te dami kali ga. Te, jadi ya, kapu di aslam ya. Ngaji dami kali ga poro ma neho rewan dite tu ite agu ami nai canggit. Kudut ndongkot lore anak sua mongko se ndongkot lebos. Ai kudut haeng kawe se husur dumpu kerolon. Bantang kole de poli hitu, eme poli tibas situ ga bantang. Bantang apa itu? Bantang, aya ho cemol apa. Ai gut wela gendeng. Wela gendeng. Wela gendeng. Toe hendeng. Wela gendeng. Gendeng, gendeng. Gendeng. Toe hendeng. Toe hendeng. Gendeng. Gendeng. Gendeng hitu ngong co, ngong sompo. Sompo. Gendeng. Gendeng. Wela gendeng. Wela gendeng. Co pa tara pake kata wela namanya. Atau itu main satu istilah di sini. Wela gendeng. Atau tua dite danong so mi mungkin ada contoh yang mereka ambil kan. Contohnya apa wela gendeng? Ko manga ngasang haju gendeng? Toe memang. Manga, toe, wela. Tara sampe wela, istilah wela, be. Kan wela itu kan, bagaimana dia bunga, wela gendeng. Artinya menunjukkan apa kira-kira arti wela gendeng itu? Menunjukkan bahwa apa? Mekar begitu ya, baru hitu kita wela, wela, ya, meriah wela, begitu. Iyo, wela. Naka hitu ya. Naka, wela gendeng. Iya, iya. Mau mekar. Baru mau apa, mekar gitu, berkembang begitu. Becak wela. Becak wela, tebar buah. Bantang ne lagi. Bantang hitu ga. Tuak kole di? Tuak hitu. Tuak terus ka, udah tumbuh. Morin de ga over lise. Aya wela gendeng ko toe dami te. Ende ema. Oh, ende ema ce, ende ema ho. Ende ema de amang. Ema de ende de ine wai. Amang ema diha, ende de ine wai, ende de hende. Ende diha. Neho dite pa, hi amang Natus. Oh, hitu sa anak rona situ. Iya, anak rona situ. Dise de morin wela gendeng. Oh, nara de hende. Nara de hende, ko ema de hende. Ema de hende. Nara de hende, ko ema de hende. Oh, iya, iya. Eme mangkin ema. Eme mangkin ema, berarti ema de hende. Eme mangkin nara, nara de hende. Nara de hende. Hitu sa anak rona situ ata ngaran ata hak. Hak. One wela gendeng. Wela gendeng. One wela gendeng ho ga. Leso dion ko dihia, diang gula hia. Diang gula hia. Diang gula wela gendeng. Tapi bantang ga? One wela untuk cama. One bantang ga, one wela untuk cama. Co tombon hitu ga? Cala ma tombon ya? Tombon hitu hitu. Toe cala ma tuak ko dihia. Tuak. Lata one mai. Pung tombo one mai, tongka one mai. Tongka anak rona. Anak rona. Nggo weli a. Anak wina ta pung apa? Pung apa? Anak wina ho hitu. Tongka anak wina. Iya. Iya. Tongka anak rona ho. Oh, tongka anak rona. Oh, tongka anak rona. Rewang latang te anak rona. Anak rona ne ya. Oh, acara derun hia hitu. Iya, acara derun hia ga. Nggo weli kesa ga. Yo. Ai ho'os ba ite te ngasang wua lime. Ngasang bangkong dite, bangkong, bangkong dite. Anak gami. Iya. Te, gut wiang gerak. Gut wancing garing. Aya, gut adak ngasang wela apa, wela gendeng. Dite de morin. Oh, betul. Ter bengkanang. Ter bengkanang, kepok. Berarti ya, nu bahan lonton hia. Memang ngo co banan hia, lonton apa deh. Wale de le anak rona. Te, te ma celan. Daku mu'i ngasang wela gendeng. Hitu liha walen. Te ma celan. Te ma celan. Daku mu'i nga morin. Paling tegi daku kali ga dise kesa. Oh. Anak wina peang. Oh, ho sot mai o bo. Anak wina sot tiba dite o kali ga ya. Ole, tegi bantang. Sangged tong raja daku. Oh. Ai raja daku mai sili mai dapur sampe lutur ce'e. Raja daku mai sili mai dapur nang lutur ce'e. Nang lutur ce'e. Nah. Ce hitun. Ce hitun. Apa pas laseng raja? Rajan wela gendeng. Rajan wela gendeng. Ngasang weong sili dapur ga. Weong. De repit. Oh, weong. De weong. Tongkong, weong. Retang ata retang ga. Oh. Ngong co hitu tara retang sampe weong nai. Aya hitu acara puncak ga. Seran tong anak ine wai ho ga. Oh, kutemu apa? Kuta te sa one ata, one ise, weong nai. Weong nai ga. Oh. Hitu, retang. Retang, weong, weong. Ho, kali leso apa? Leso terakhir kaeng gami. Kaeng gami ga seran tong. Wah, kudut ngo poli hitu tuh. Oh. Poli ya, raja hitu, eme nggo ga. Ole, te, ya, hitu sili peretang. Ite kete patu naun koso. Reta apa? Nuk agu tenang dise. Sili nde apa? Ringgi. Silin ringgi. Silin ringgi. Te, mangko lamba watang, toe kong lako dise sili mai. Ole, hitu, memang rehui. Ma aku de ata lamba, apa, ata lonto ne apa, dia sengaja apa, dia. Ole lamba ko le watang. Ole lamba ko watang.